Shvngbe kaq svng pàmvrà deni talúnshìlv́m shànshv́r vsvngrìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshv́r vsvng tiq gǿ í we Saint Patrick ò lvpat mvshv́r svng talúnshìlv́m í lónge. Ireland móngdàn taqkèní dvzv́r pè Saint Patrick nø AD 385 nǿng taq Britain móngdàn taq shuq yà ngà. Àng lvpat 16 nǿng taq ni àng svng vshuq tiq gǿ ku Ireland móngdàn svng nvmv́m yà ngà we íe. Chuq nǿng køp zømwàngrì vdòng taq wa vl yà ngì we í nø nøt mvcø̀n shèr we nvng kv́mnøt tvrà taq cúnshì yà ngì. Wedø vshuq bvt taqkèní lutshì lún bǿà mèpvng àngó rvgaq í we Ireland móngdàn svng lo ráì. Àngó rvgaq svng tuq ráì dvgvp àng svng dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄nglv́m dvkv́m we shø̀ngrān jøpnv́ng lún yà ngà wae. AD 431 nǿng taq kèní Lerice myuq taq vl we mòngkà zùng taq gvray paqzí cv̄nshì yà ngì mèpvng àng svng Ireland móngdàn svng vrá vtv́ng nø gvray bv̀nlì wàlv́m dvzv́r yà ngà. Ireland móngdàn svng tuqá mì we tiq nǿng vléá mì mèpvng àng svng shvrabín koqkv́m pè Celestine taqkèní shvradoq vyā svng kv́mā yà ngà. Saint Patrick àngó nv̀mlat dvbùshv̀ng bv̀nlì wà yà ngì we shvrà nø àng vshuq wáshì we rvtø̀ taq vlè roqshú wáshì yà ngì we rvgaq gùrgùr taq íe wae. Mèpvng kaq nø Ireland móngdàn gólnì góltòng shvngbe vriò nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshv̄ng yà ngà. Yadvng svng yv̀ng bǿà we shvngø̀mrérì kaq vtù mvdòrì taqkèní Saint Patrick svng shvtlv́m vjø̄n lú ngà. Tiqni rvtø̀ taq Saint Patrick svng mvngjøngí shvtlv́m vjø̄n atnà wae. Wekvt Saint Patrick nø tvrà shvnvngø rip dvr we gø̀mrà lìng kv́ngshú tiq gǿ nvng rúngrà tvleshì nø rung we rvt shìlv́m kèní lutshì lún yà ngà wae. Weyv́ngø rúngrà tvleshì nø rung we gø̀mrà lìng kv́ngshú pè nø we shvrà taq ni mvngjøngí ràké bǿà nø lvpat zíshì yà ngì. Saint Patrick nø Ireland móngdàn vdòng taq 30 nǿngdøp gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì dvzaqshì yà ngì we taq móngdàn køp svng Katolik shvngø̀mré vshvl ráì we íe. AD 461 nǿng taq Ireland móngdàn ò vháng vtv̄ng shìgùng í we Ait Gali shìgùng mvdv̀mø àngó lvpat lv̀ngdø̀m boq vjúrøt shvmv́n we svng wà yà ngà. We shìgùng mvdv̀mø ni àng nø 40 ni 40 yaq v́mà vnatshì nø vjúrøtshì bǿì mèpvng Ireland móngdàn nø mèpvng kaq shànshv́r vsvngrì gvzà bung longe wa nø kà dvtut ráà we íe. Saint Patrick àng lvpat bé bǿì mèpvng àngó ngv́mshì we shagóng vnàng svng àngí nv̀mlat vrv̄ng yà ngà we Pó myuqò noqngø̀m tø̀ngnø taq rvda yà ngà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà